Danyon Pomad, Bapak Letkol CPM Henry Wirakusuma, kami mohon untuk dapat memberikan sepatah kata dua kepada anak kami, Egi, yang sedang dalam luka yang mendalam. Selamat siang, salam sejahtera buat kita semua. Salam. Sebelumnya saya memperkenalkan diri, saya Letnan Kolonel CPM Handri Wirakusuma. Saya Danyon Pomad, Puspomad. Kebetulan Egi ini ada anggota kami di Batalion PM. Kami hadir dengan ibu-ibu, ibu-ibu dari batalion kami hadir, seraya mau mengucapkan turut berduka cita kepada, kalau bisa dibilang anak kami juga, karena di batalion kami banyak. Ya, jadi kami anggap sebagai anak kami, ya, kami turut berduka cita buat Egi terutama, ya, tetap tabah, ya, tetap tabah, ikhlas, karena, ya, bagi saya pribadi, dan saya juga ikut mendoakan, saya dan keluarga besar batalion juga mendoakan almarhum sudah berada di surga, ya, sudah berada di surga, sudah diterima oleh Tuhan Yesus di sana. Saya kira itu aja untuk keluarga yang ditinggalkan. Kami berharap tetap tabah. Untuk Egi, tetap tenang saja, bapak-bapak dan ibu-ibu, tetap menjadi anak kami. Kami pun tetap memantau beliau dan tetap, Egi, tabah ya, ikhlas, kemudian tatap masa depan, ya. Saya kira itu aja, ibu-ibu, bapak-bapak. Mohon maaf kami ini datang jauh-jauh dari Jonggol ini, tapi tidak banyak, kami ingin melihat anak kami yang ini. Kami juga pamit, mungkin ntar lagi lah kami kembali ke kantor. Terima kasih Bapak dan Ibu. Untuk orang tua Egi, Bapak dan Ibu ya, Ibu tetap tabah, Bu. Tadi udah Ibu sudah pesan ke saya ya, sudah kita doakan bersama. Terima kasih Bapak dan Ibu, saya kira itu saja yang bisa kami ucapkan. Tuhan berkati semua. Jadi, mauliate ma di Tuhan, didok roha, abang. Di abang nami dohot kakak nami songon i keluarga nami abang si Mesra. Ro hami sian son uduran ni hita Simbolon, hita nama ranggi. Mambaen acara saotik nian, abang. Jadi mauliate ma di hita pepungta boru bere-berena, asa tabaen saotik simpel acara singkat te. Jadi tertib carana, parjolo dibuka sama doa, lagu, keduanya lagu, terus mandok hata ma non perwakilan, sada ma sian ina, sada sian ama, sada sian boru, dung i ditutup ma dohot lagu, langsung salaman dohot hasuhuton bolonna. Jadi dulu di pinasa wawang aso. Ayo dido. Jadi ibuka abang ma dohot tangiang mula te. Jadi tertib acarata, parjolo marende ma hita te saya ta te. Padua tangiang ba mandok hata ma hita tu keluargata. Tutup ma muse dohot lagu dohot tangiang. Tamulai ma acara. Marende ma hita, loguna, Adong do Ama na di surgo i, adong do Ama na di surgo i, Tuhan Jahowa Debatanta i. Adong do Ama na di surgo i. Tuhan Jehoba Debatata. Jou au, na lau ma au tu Amana di surgoi. Di jou do au, na lau ma au tu Amana di surgoi. Lau ma au, lau ma au tu Amana di surgoi dua hali. Lau, lau ma au tu na di surgoi. Lau ma au, lau ma au tu na di surgoi. Di jou do au, na lau ma au tu Amana di surgoi. Di jou do au, na lau ma au tu Amana di surgoi. Mari kita berdoa. Puji syukur kami ucapkan kepada-Mu, ya Tuhan. Pada hari ini kami dapat berkumpul dalam keadaan sehat walafiat, walaupun kami dalam keadaan duka, ya Tuhanku. Tuhan, di sini kami berdoa, ya Tuhan. Anak kami, parumaen kami, yang Kau panggil pada hari ini, ya Tuhan. Kami berdoa kepada-Mu. Panggillah dia di sisi kanan-Mu, ya Tuhan, agar dia dapat berbahagia. Dan demikian juga, ya Tuhan, kepada semua keluarga yang ditinggal. Dari hula-hula kami, tulang kami, suang songon inang amanguda kami, semua keluarga yang ditinggal, ya Tuhan. Kaulah yang memberkati semua. Hapuskan segala duka dari hati mereka, ya Tuhan, agar dapat mereka berbahagia memuji nama-Mu yang kudus. Tuhan, kami panjatkan doa kami ini dengan perantaraan Anak-Mu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Ola tu ma, mandok hata ma perwakilan ma, baen pinasahat ma hamu i, ale. Puji Tuhan kita panjatkan pada saat ini, di mana kita bisa berkumpul dalam keadaan sehat walafiat, walaupun dalam duka yang mendalam. Buat keluarga kami, Amang, dari Binjai, kami turut berduka, Amang, sedalam-dalamnya. Semoga, Amang, inang permen ini sisi-Nya dan segala dosa-dosanya diampuni. Buat Egi, anak kami, sabar ya, kamu sudah berjuang, segala usaha sudah kamu bikin, tapi rencana, bukan rencana kita, tapi rencana Tuhanlah yang terindah. Semoga duka yang kau alami, kami turut mengalami. Tetap berdoa, jangan lupa keluarga Tarigan ya. Tetap bawa doa ini, bawa doa permen kami ini, semoga menjadi pendoa di alam sana. Kuasa di sisi-Nya. Terima kasih. Tuhan memberkati kita semua. Mauliate ma di hita saluhutna, di punguan de berduka cita. Tarlumobi ma tutu di keluarga nami, abang niba, bapauda niba, na ro sian Binjai. I ma di sude angka keluarga na menghadapi, mangadopi, na lao parumaenta on menghadap Tuhan, Nak. Mungkin ini adalah jalan kehendak terbaik bagi Tuhan. Mungkin selama ini kita sudah berusaha berjuang, bagaimana supaya sembuh, lepas dari segala penyakit. Tapi semua itu bukan kemauan kita, seperti yang di Alkitab bilang, "Bukan kehendakmu yang jadi, tapi kehendak-Kulah yang jadi." Itulah kata Tuhan itu. Begitu juga kepada anak kami Egi, kamu sudah berusaha ke sana kemari, berjuang sekuat tenaga. Bagaimana yang kamu cintai, yang kita sayangi, supaya sehat, supaya terbebas. Kami hanya menyarankan kepadamu, kamu harus tabah, kamu harus kuat menerima semua kenyataan ini. Mungkin ini Tuhannya sudah lebih mengasihi dia daripada kita. Jadi, mungkin penyakitnya itu sudah sembuh di hadapan Tuhan. Cuman kita selaku manusia biasa masih berat untuk melepaskannya dari hadapan kita karena kita masih kangen. Jadi, sekali lagi saya ucapkan turut berduka cita sedalam-dalamnya. Semoga Tuhan selalu menguatkan semua keluarga yang ditinggalkan, baik kedua belah pihak, dan kita bisa mengenang dia selama ini yang kita berjuang ke sana kemari untuk mengobatinya. Begitu juga kepada kami yang selalu mensupport anak kita supaya berjuang, berusaha memberi yang terbaik. Tapi kita sudah berusaha yang terbaik, tapi Tuhan berkehendak lain. Oleh karena itu, kita hanya bisa bersabar dan berdoa, berdoa, dan berdoa. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Jadi, Mak, songon i ma idok roha, jadi buat ke anak. Halo. Jadi di sini kami datang semua amangudamu, bapamu, namborumu, semua keluarga Simbolon, boru, bere yang ada di Bandung ini ya, keluarga Ginting ya. Jadi kami tulang Sinurat, Amang ya. Jadi tulang kita Simbolon besarlah, ada di situ namboru, inanguda, bapa, semua tulang, sama nantulang semua ya. Di sini keluarga kita besar mengucapkan ikut kita apa yang itu yang kami rasakan. Dukamu duka kami, nangismu nangis kami juga ya. Jadi walaupun spontan begini ada sedikit sebagai pengganti air mata dari kami, segimanapun jangan lihat ini ala kadarnya, ini sebagai ucapan kami bahwa kami ikut berduka cita juga, Mang, ya, atas maen kami ya, ya. Jadi, so kata mame, kembali ma ahu marende muse toh, baru sebelum i talias sakababa nok kusuhu, baru pe tatutup tangiang, ateh. Jadi, kembali ma ahu na marende jolo muse sadia toh. Marende hebutna muse, loguna songon si nangkiningan i. Di surgo do Tuhanta Jesus i, na paluahon manisia i. Di surgo do Tuhanta Jesus i, na paluahon manisia i. Dijou do au, lao ma au tu Jesus na di surgo i. Dijou do au, lao ma au tu Jesus na di surgo i. Lao ma au, lao ma au tu na di surgo i, dua hali. Lao ma au, lao ma au tu na di surgo i. Lau ma au, lau ma au tu na di surgo i. Di Lau ma au tu Jesus na di surgo i. Di jou doa au dalam ma au tu Jesus na di surgo i. Jadi songon i ma, mauliate ma di keluarga ni abang nami i JT dohot di abang Esra. Jadi boha, akhir-akhir abang, boi tutup manang na pala ahu sakababa? Na uli. Jadi, mauliate ma tutu di hamu hahangginami na dong di, tarlumobi ma nang di boru berenami, dongan lainami saluhutna, na mangalean partingkian di tingki on, i ma di na marhabot ni roha hami, di naung dijou Tuhan, i ma parumaennami on sian tonga-tonganami. Disiala ni, base anggiat ma tutu Amanta Debata tongtong na pasauthon saluhut angka tangiangmuna. Anggiat tutu parumaennami on di jolo ni Amanta Debata on na gabe pendoa tu angka na tinadingkonna keluargana. Jadi didok roha nian, andorang so ditutup dohot tangiang nian, manang na mangido ma iba nian sakitak, karena molo ibaen bapa i ma sakababa manang Egi saotik? Nggak usah. Lemak. Manang bapa ma, bapa? Ayo. Yang udah? Ayo, saotik. Mana? Oke. Jadi, mauliate ma tutu di hita saluhutna, di loloan na marhabot ni roha. Di saluhutna tutu nangkin, di waktumuna na ro, mulai na sogot mandulo hami, mamereng hami, i ma di naung manggulingari parumaennami dison. Sai anggiat ma tutu angka tangiangmuna saluhutna boi hujalo hami, tarlumobi ma tu angginami on, si Egi on. Anggiat ma takutu dini on manjalo angka tangiangmuna saluhutna. Asa kuat imana, asa margogo imana, marhite-hite angka asi dohot holong na sian Debata. Songon-songon i pe nang hami tutu angka keluarga, tarlumobi bapanami dohot inongnami na sian bona pasogit. Songon-songon i bapanami na di Bandung on, Ginting, dohot inang uda disun, ba, anggiat ma tangiangmuna i tutu ijangkon Debata i, pasahat ma tu hami, asa tongtong ibagas hasehaton tutu hami anggo anjulan ari on. Jadi, songon-songon i ma hata saotik na boi tarpasahat ahu, hata mauliate tu hamu angka keluargaku saluhutna. Jadi saotik nai tu ho, Egi, bereng ma keluarga on na marhabot ni roha on, manggia. Mungkin kau tahulah artinya bahasa Batak itu, ya. Inilah keluarga kita Simbolon dari Samosir itu, Pak, ya. Nah, ini masih beberapa orang. Ini parumaen ini sudah menghadap sama Tuhan. Kau harus kuat, Pak, ya. Kuatlah. Harus kuat. Kau adalah sebagai, kau adalah anak negara. Anak bapak dulu, sekarang anak negara. Kau harus kuat, ya. Ya, doa kami buat Egi, ya, mudah-mudahanlah Tuhan selalu menyertai pekerjaanmu dan perjalananmu, ya. Terlebih di marga kita Simbolon ini, kalau tadinya Egi ada waktu atau besok-besok kumpul bersatu kita, mungkin penuh gedung ini untuk memeriahkan atau melihat situasi kita pada saat ini. Ya, Amang, ya, mudah-mudahan ke depannya kamu bisa ikut bergabung sama kita di arisan Punguan Simbolon, ya. Nah, jadi begitu juga buat Bapak kami Ginting. Bang, Inang Uda, ya, Inang Uda, ya. Terima kasih banyak atas segala perangkulannya buat kami, mulai perkawinan adik ini sampai sekarang. Doa kami sama Tuhan, mudah-mudahan Inang Uda dalam sehat ke depannya terus, sama Bapak Uda, kasih Tuhan umur yang panjang, supaya kita ketemu kembali dalam suka dan suka. Sekian untuk Bapak kami. Terima kasih. Jadi songon i bener hakku Tuhan ma amanami nang hahanggi nami. Bah, partingki on pe tongtong ma pasahat hami Tuhan mardongan balari. Jadi mauliate ma nami itu di hita saluhutna, asa songon na dipuli parpunguanta itutup ma dohot tangiang, dung sae sambil kaluar hita tajalang ma hasuhuton ate. Jadi mauliate ma, itutup abang ma dohot tangiang. Di parjolo sahali saot nokku ba dia manguda teh. Manguda Ginting. Ai takas do binoto. Hamu do na mangulu sudi. Mulai perkep ni baun. Ora mang ne ruja. Bapak, udahlah, kami di sini yang bisa. Maulah, sada, udah ada. Teh, maulah, teh, udah. Jadi, supaya kita acaranya selesai, acaranya udah selesai, kita tutup dengan doa sekarang. Tuhan, segala rahmat dan karunia ini yang kami Pada saat ini kami mohon kepada-Mu, ya Tuhan, Kaulah yang melindungi keluarga ini, keluarga yang ditinggal parumaen kami. Jauhkan segala duka hati mereka, agar mereka dapat berbahagia dan memuji nama. Pada kami akan memberangkatkan parumaen kami, ya Tuhan, ke tempat yang paling terakhir. Ya Tuhan, jemputlah di sisi hadapan-Mu dan bagi, ya Tuhan. Terima kasih atas segala karunia-Mu. Ini, ya Tuhan, kami panjatkan kepada-Mu, di antara Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Ya, perpulungen si nikelengi Tuhan, perpulungen si ermorah ate, i bas jam nandangi ciger enda sikataken denga bujur man Tuhan, sebab ikatakenna, "Ngataken bujurlah kam i bas si ugapana pe." Jadi, walau iluh i bas matata, sikataken bujur man Tuhan, berekenna denga gegeh kengasupen, ngasup denga kita mbereken penghormaten terakhir man anak kekelengenta, Handayani Beru Tarigan, si enggo ngadap ku Dibata i bas wari si rebih. I jenda tedis kami i bas tegun anak kuta Kandibata, arisen Kandibata ngatakenca man kam kekelengen kami, keluarga Ginting mergana, bage pe Tarigan mergana, ikut nggejapken kai si nigejapkenndu i bas paksa gundari enda, i bas kelawesen anak kekelengenta i tengah jabu, emkapken Handayani Beru Tarigan. Jadi i bas si bagenda rupana, man kam jenda lebe impal kami sekali. Baleng-balengi rukur secara manusia, teh kami murah kal ateta, tergejap kal i bas pusuh. I ja i bas 20 tahun si lewat, Tuhan enggo mereken rudang-rudang kegeluhen ku tengah-tengah jabundu, sekalak anak diberu. Enda seh paksana i bas wari si sendah ia enggo nadingken kita. Uga kenangen-kenangen manis si nialamindu ras anak enda. Enggo cidahkenndu keleng atendu, janah ia pe enggo cidahkenna keleng atena nandangi kam, maka seh enggo ka itaruhkenndu ia ku bas perjabunna, seh i bas wari si sendah. Kita enggo teran sora, tisik nari kita enggo teran rupa i bas kelawesen anakta enda. Tapi idah kami uga belinna keleng atendu si enggo numpak-numpak anakta enda i bas ngadep-ngadep penakit si bage beratna. I jenda man kam lebe impal kami, Bapak Handa, baleng-balengi rukur. Jenda nari kari ku lebe enggo terjadi perubahen, si selama enda ia la pernah sirang ras kam. Jenda nari kari ku lebe wari enda, lanai kari lit anakta Handayani, ia enggo ras Tuhan, maka ndai enggo mbuai begindu pedah-pedah. Maka tek kita anakta enda sekalak anak si erkiniteken, sekalak anak si mehuli. Kami pe gejapken kami, bibina, uga mekacarna anak kami enda i bas ia ndalani kegeluhenna. Seh asa ia lawes ngadap ku Tuhan, la pernah idah kami ia mengeluh i bas ia ngenanami penakit. Malah kami si megati megogo ate kami, tapi ia usur si menguatken kami. I jenda banci man kam kekelengen kami buatndu sada hikmah. Ngataken bujur kita man Tuhan, i ja enggo berekenNa anak ku tengah jabu si sangat kal mehuli, si banci ia ibanggaken i tengah-tengah keluarga, tapi i bas wari si sendah enggo seh waktuna nina Tuhan, "Keleng atendu, tapi keleng denga ateKu," nina Dibata. E maka man kam, impal kami bage pe senina kami, balang-balang i rukur, i ja i bas tanggal 10 enda pe kari, anakta Andos Ferdi enggo ka berkat ku Korea, jenda pagi kelungenen kal kam, senina kami ras impal kami, bage pe anakta Andos kari berkat kami aku inganna kuliah i Jogja. Enda gejapken kami kai pagi si jadi. E maka i bas si bagenda rupana, lanai lit dalanta selain erpengendes ku Tuhan, pindo gegeh man Tuhan, i ja pagi kam terlolah-lolah. Aru atendu, mena ukurndu, tedeh atendu ernin anak-anakta, ngadulah kam ku Tuhan. Kami pe nterem seninandu, nterem impalndu, ula kam erbiar-biar, bagi si gelgelna la ka kami latih. Bekasi Bandung enda. I ja begi kami anak kami sakit, mis nge kami, lanai teh kami gulamiten, lanai teh kami tumburen, mis kami berkat usur kiam ku Bandung enda, la kami erlatih-latih, ula kal kam mbiar-mbiar, seninangku, impalku, jenda nari ku lebe wari. Enda pagi ngata kam, kami siap pagi reh i Bekasi nari ku Bandung enda. Jadi, i bas si bagenda rupana, tetap kam megegeh em toto kami. Ersada arihndu, tetap sepengodak sepengole, i bas bagi biasana, i bas dalankenndu, i bas kegeluhenndu. Tek kami maka Tuhan si mbereken gegeh, si mbereken kengasupen man bandu. Man kela kami, Egi pe ikataken kami, tetap megegeh, sebab la gampang i bas kita nadingken, itadingken belahan jiwanta. Separuh akap nyawata lanai ras kita. Tapi tek kal kami enda kerina peraten Dibata, maka Ia ka si mbereken gegeh, Ia si mbereken serpang pulah. Memang paksa gundari enda la terbegindu kai ning kami, tapi i bas ku wari-wari ku lebe enda pagi kuasa Kesah Si Badia si petangkas. Kata si belasken kami i bas wari si sendah kerina man bandu, makana i bas si bagenda pe, teklah kam makana Tuhan hadir guna nampati, guna mbereken gegeh, mbereken kata pengapul man bandu kam kekelengen kami. Impal kami Bapak Handa bage pe senina kami Mamak Handa, bage pe kekelengen kami, kela kami, Egi. Jadi, endam sitik bas kami, anak kutaken Dibata, ngatakenca man bandu sekali nari ikut ermorah ate i bas kelawesen anakta, Tuhan si masu-masu, bujur. Sentabi, kundul aku. Jadi, kami pe bas perpulungen Karo Cimahi nari, bang, e pe ikut nge ermorah ate. Jadi, adi sibuat bas Kata Dibata bas Amsal nari, Tuhan yang memberi, Tuhan juga yang mengambil kembali. Terpujilah nama Tuhan. Ngasup nge kita ngataken si bagenda, terpujilah nama Tuhan ninta. Tapi Tuhan sangat dahsyat. Jadi berena menda kari si terulin. Jadi ula kari bas kam erceda atenda bangka banci kataken, ya, kami pe ikut merasaken bahwa kami kerina, endam kerina saudara-saudarandu i bas perpulungen Karo Cimahi nari. Jadi, i bas sada enda rupana banci kataken, ulalah kam ermorah ate terlampau dalam. Jadi, banlah membuat enda menjadi motivasi man bandu, gelahna banci si perbaiki. Aku pe da kam adi cerita ku merinda sakit, stroke da kam 6 tahun si lebat. Nggo reh kerina kuta nari, nggo reh kerina, lanai bo banci. Nah, tapi endam kerina peraten Dibata. Bagi si mereken awan handai enda pe, pemere Dibata setuhuna. Jadi, bagenda nge akapna si terulin, pal. Jadi, enda me gelarna bas kami, bas perpulungen Karo Cimahi nari, bahwa kami pe ikut ermorah ate. Jadi, sedikit gelahna banci kita terhibur kerina, rende ate kami, me bage perpulungen Karo Cimahi. Rende kita Dalam Yesus Kita Bersaudara. Satu, dua, tiga. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Sekarang dan selamanya, dalam Yesus kita bersaudara. Enda me ampal tanda kita bersaudara, bahwa nterem kami bas Karo Cimahi pe ikut ermorah ate. Enda me gelarna kata bas kami nari. Amin. Bujur. Perpulungen si erceda ate, kami temanndu Tarigan mergana se-Bandung Barat. Tuhu gejapken kami uga morah atendu i bas kelawesen anakta enda. Rebih pe kami enggo menghadiri jenda, jadi tuhu kami pe ngejapken getem ate kami erkiteken mungkin menurut pemikiran manusia langa siakap waktuna ia lawes nadingken kita, tapi Dibata enggo nehken sura-surana maka terjadi me si la siarapken. Tapi enda kata tuhu si kubelasken, bahwa kerina kita si pajek enda, sada pe la erndobahen, kita enda enggo i bas antrian. Nimai waktuna saja kita tamaken ku peti, janah itaruhken ku rumahna sekalak-sekalak pagi. Jadi kerna kematen labo sesuatu si asing. Kerina jabu si pajek i jenda enggo pernah ngenanami kebenen. E maka tangisndu, iluhndu enggo me enda pernah gejapken kami. Amin gia asa gundari pe tetap nge kami menyatakan bersimpati bahwa enda memang tidak mudah. E maka man kam senina kami, turang kami, megegeh kam. Megegeh kam erkiteken lit denga anak si man kawalen, maka seh pagi peraten Dibata man anak-anakta enda. Kuakap si bage me banci sehken kami kata pergegeh man bandu, erpengendes man Dibata, gelah sura-sura Dibata si jadi i bas keluargandu. Bujur. Jadi bagem senina, lanai kueteh ngataken siarah lebe ras siarah pudi bas atendu erceda e, ate kami ras kita ngenanamisa bas kelawesen anakta. Jadi aku labo beluh ngerana, sabap lanai kueteh kai man belasenken ngenai kam, tapi kupudi wari ras-ras kita ngalo-ngalo si bagenda rupa bas perberkaten anakta. Emca kata bas kami nari Tarigan ras temanndu sada perpulungen bas Tarigan ras anak beruna. Bujur. Bage enggo ka ngerana kalimbubunta Tarigan mergana, e maka i bas pagi kedunenda kari, bagenda teremna kita mendukung kalimbubu kami Tarigan mergana, e maka peganci-ganci pagi kita ku rumah, janah tandana kam lit jenda nterem ka beru Tarigan, apai kam si banci ka nehken kata. La erngadi-ngadi kita ngataken bujur man Dibata, i bas kesempatan enda banci ibereken denga waktu man banta, bas kita pulung, amin gia i bas keadaan ermorah ate. I jenda kami ngerana arah bibi Handa. Nda, selamat jalan, Nda, Nde Tigan. Gundari enggo seh padandu ras Tuhan, nakku. Enggo siarindu piga-piga bulan si lewat kerina kami ku Binjai, ku Dibata, ku Medan. Sehat nge pagi aku, Bi Tengah. Mulih pagi aku, gawah-gawah ka kita pagi, Bi Tengah, nindu, nakku. Tapi ertoto kami kerina toto si nterem, gelahna Dibata bereken si mehulina. Gundari enggo sehat kam, nakku. Enggo jumpa ras Dibata, enggo jumpa ras Karo, ras Bulang, ras Iting. Sehat-sehat kami kerina tadingkenndu, anak sintua. Tuhu, keleng kal ate kami ngenen kam, nakku. Kerina kal enggo iupayaken pertambarndu, baik medis bage pe tambar tradisional enggo kerina iupayaken. Tapi enda enggo rencana si terbaik. Enggo bias nina Tuhan, nakku, pengarak-ngarak kami man bandu. Mungkin lit kekurangen kami man bandu. Kami minta maaf. Jenda nari ku lebe, gelahna min kami tetap ersada arih, khusus man kam, turang ras eda kami, i bas kerina kejadin si enggo terjadi piga-piga tahun enda. Ersada arihndu duana, Kak, Pang. Mungkin pagi permen kami Perdi pe pagi erdahin, Andos pe pagi kuliah ka. Kam ngenca duana pagi mungkin rusur rumah. Ersada-sada arihndu, siapul-apulen kam duana. Soalna kam nge pagi bas metua pe tetap nge pagi kam duana si arak-araken. Ersada arihndu, Kak, sehat-sehat kam bage pe ras turang kami. Tuhu getem nge pusuhta kerina i bas kelawesen permen kami enda. Idah kami uga kekelengenndu, pengarak-ngarakndu man permen kami enda, Kak. La nin wari, la nin katawari pe siap kami suruhndu naruhken anak kami. Katawari pe sakit pe sehat. Tapi gundari enggo jawab Dibata kerna toto-tota, Kak. Enda si mehulina nina Dibata. Keleng ateta, tapi kelengen ate Dibata. E maka jenda nari ku lebe, kam turang ras eda kami, sada-sada kal arihndu. Bage kin nina rusur Handa, kai pemindonndu, nakku? Persada arih mamakku ras bapakku, nina rusur. Jadi enda buktikenndu mulai gundari nari ku depan. Gelahna persadalah arihndu duana, turang kami ras eda kami. Gelahna Handa pe malem atena natap-natap bahwa si harapkenna pe enda ibuktikenndu duana. Bage pe man kami, anak kami Perdi, amin pe kam pagi erdahin, nakku. Selamat-selamat kami bas pendahinndu, kelengi dahinndu, tetap rendah hati, erpengendes lalap man Tuhan. Lalap pagi hubungi mamak ras bapak, kelengi orang tuata enda, nakku. Bage pe man kam Andos, sukses kam bas kuliahndu, tetap kam takut akan Tuhan, bage pe lampas ka kam pagi dat dahin, nakku. Bage pe man Egi, nakku Egi, enggo idah kami gua kekelengenndu man Handa, mulai kin bas kena erjabu nari, nakku, ngait gundari, ibas Handa pe nadingken kita kerina, la urak kekelengenndu man Handa, nakku. Tuhu-tuhu ibuktikenndu gua kin perpadanenndu man Dibata, e maka la lalap nge biar kata ruaksa paksa pe. Labo lit idah kami sitik kal pe ukurndu kurang ngarak-ngarak man Handa. Enda Dibata tetap si masu-masu kam ibas kerina kegeluhenndu ku depanna. Amin gia permen kami enda lanai ras kita, bage biasalah bandu man kami, nakku Egi. Tetap kam kita komunikasi. Ku Medan pe kam, rehlah kam pagi ku Medan, nakku, karna ku Binjai pe kam. Ras pe kai pe pagi lit si terjadi, ngatalah kam man kami kerinana. Em pesan kami, bibi, bi uda, bi tengah, bi tua, bage pe ras kilandu kerina. Bagenda ning kami, turang, eda, enda ngenca pesan kami gelahna jenda nari ku lebe tetap persada arihndu duana, erpengendes tetap man Tuhan. Buat hikmat ibas kerina si enggo terjadi piga-piga tahun enda. Makana tetap persada arihndu, e ngenca pindon kami, kami teluna, khususna berundu, gelahna ersada arihndu duana. Si bage man banta kerina, bujur. Nda. Selamat jalan, permen. Lanai kal pagi suruh dulu nggule manuk, nggule kai pe bibindu e, nakku. Suh kam ku Dibata, nakku. Sehat-sehat kal kami tadingkenndu kerina. Bage pe man abang ras turangku, sehat kam duana, man permen kami pe. Man kami, man anak kami Egi pe. Ulas permen kami, nakku. Ula ke pagi bandu terteng lanai rumah permen kami, nakku. Rehlah kam ku rumah. Maka kami pe nese-nese sitik ke pagi ukur kami. Tandana permen kami lanai rumah, nakku. Langa ni laban dua ge, nakku. Latih kal nge pengikep kami ras bibindu e. Terbeluh kam pagi, nakku Egi. Ingin pesan kami, bujur, selamat jalan, nakku Handa, suh kam ku Dibata. Duka kakak, duka abang itu adalah duka kami. Setiap perkembangan anak kita Handa selalu kami pantau, walaupun lewat telepon. Kuakap udah jalan terbaik dari Tuhan. Secara manusia, menurut saya, kakak ras abang termasuk kuat. Artinya, kakak itu dalam perlindungan Tuhan. Mungkin kalau abang dan kakak lemah, mungkin kalian berdua sudah duluan lemah dan mungkin akan pasrah begitu saja. Tapi secara penglihatan saya, adi nina kalak, tanah kering enggo keri, tanah basah pe enggo keri, keran air pe rumah enggo sendat-sendat, perjuangan kalian berdua. Saya salut itu. Cuman kakak dan abang dan kita juga semua merasakan bahwa anak kita Handa ini memang benar-benar manusia luar biasa. Aku sanga kenangan yang sangat dalam buat Handa ini waktu dia masih guru sekolah minggu. Anak-anak e kerina terkakak-kakak, "Mana Kakak Handa? Mana Kakak Handa?" nina. Bage pe anak kita Putri, kadang-kadang dia, "Ma, aku pulang sama Kakak Handa dari gereja, belakangan kami," nina. Artinya, anakta Handa e memang betul-betul auranya dipakai oleh Tuhan agar banyak yang merindukan dia. Sangat banyak sekali kenangan buat anak kami, Egi. Aku salut lihat perjuanganmu. Dari awal, dari masih berpacaran kalian, saya juga sampai selentingan bahwa ketulusan kamu itu memang betul-betul kamu tunjukin. Saya salut. Dan kamu sudah menyita waktu dari pekerjaan, pindah sana, pindah sini, demi orang yang kamu cintai. Kamu itu telah menang secara kerohanian. Tuhan telah menunjukkan sosok seorang pria buat pendamping Handa. Tapi rencana manusia beda dengan rencana Tuhan. Pesan kami, tetaplah kamu berjuang dalam tugas, kamu tetap semangat buat Andos dan anak kami berdua, Ferdi dan Andos. Tidak salah kok kalau anak mendoakan orang tua. Karena kami tahu kalian adalah anak-anak yang bertumbuh, anak-anak yang mengerti jalan hidup, anak-anak yang bertanggung jawab. Dan kami dari Perpulungan Sidon Raya yakin kelak kamu akan menunjukkan bahwa kamu adalah sosok yang bisa mengobati luka mama dan bapak nantinya, kalaupun kakak Handa sudah pergi untuk selamanya. Dan kami harap ini adalah suatu motivasi buat Andos dan Ferdi. Artinya apa? Tunjukkan bahwa raihlah cita dan cita kalian, kelak akan kalian tunjukin ke mama dan bapak, agar bapak juga nanti bisa dia tersenyum di hari tuanya. Kuakap kata tambahan, bujur. Bas kata pergegeh enda, kami pertoto gelah kam pe lampas terapul, megegeh, Tuhan tetap si ngarak-ngarak kam, rembaklah terus man Dibata. Bagem toto kami, tetap kam erpengendes ku Tuhan saja. Kem, bujur. Perpulungen si mehamat, kami anak beru Ginting mergana, lenga bo erbelas, aminna gia pusuh kami erbelas kal nge min atena, tapi menurut waktu, waktuna kita enggo pekesahken, janah pe gelah kita banci mengejar waktu. Endesken kari man runggun kenca kita pekesahken, kami anak beru, rumah kari sanga erkire, je kami erbelas. Gelah puas kal kari akap kalimbubu kami kerinana. E maka di bage, i bas paksa enda, seh me kita waktuna untuk pekesahken, man banta kerina anak beru Ginting mergana, ersikap kita, timaindu saja kari i bas inganndu kerinana.